Ina tuni na, bangbang po hi zong ci na, Nute ni ah hibang hun ka nga sia ka lungdam hi. Ina tuni i ngaisut le a bo sa hun te sung hi zong, i mailam tu hi zong, i ngaisut kik tu Lai Thiangtho sia Mate alian 15. Mate alian 15, 21 pan 28 hi na, 28 na sim tong. Mate alian 15, a no 21 pan hi na, 28 na sim tong. Tua hi a, Jesu in, nang sia upna lian a nei numei khat na hi hi. Na deina bang nang tung ah hong tung tu hi, ci hi. Tua hun lian laitak in a tanu sia dam thiang hi. I sim khiat Pathian kammal tungtawn in na, i vekpi atu le mun tatuam om Sizang mi te tu hi zong Topa in thupha sa tahen. Amen. Ina bangbang po hi zong tuni sia ka lungdam hi. Bangma kicinna nei ngawl. Ahizong bangma ki nei ngawl hi a, pawlpi nong itna uh le seppui, khua sung ah na seppui te nong itna taw hibang hun ka nga ka hi man na lungdam. Ina USSBC ci na, tuni dong ciang hong kalsuanpui. Mihing a tuat lang tawng ngawl hi a, hong kalsuanpui sia eima hanciamna hi ngawl hi. Topa na a thisan taw a phu sa pawlpi a hi bangma, ei hong sang hi, i minam atu. Ina ka son bangma, Malaysia khong zong ci ciang a, hu ma yau, di ma yau ci zong, Topa na sia ka hi thei bang ka sep sia keima tavuan ci ki ngaisun hi. Na sa leang thang leang na, sepsuk septo, sepsuk tu septo huak tu hi zong. Na zong khat vei ki siam na, maw leang minam atu a hi zong, Zo te pawlpi ci a, fellowship taw om te hi zong. En tak ciang a, thupha sia ki sim thei bo ki mu hi. Ina pawlpi sung zong tuni dong ciang hong kalsuanpui sia eima pilna ciimna hang hi ngawl na, Topa ih thupha hong piakna hi, hun lam te hong tosak pui tuni. En kik leang ei Sizang minam te la ci to sung tumbang na, mun tatuam, i ngam le i lei pan a hi zong, Zo te, Kawlzang ah, a ngamtang ah i thetna po ah, i pu i pa tung ah Topa na thupha hong piak sa sia tuni dong ciang ki mu thei lai hi. Mun khat po po ah, Malaysia khong mun tu tawm hi zong pawlpi kipan masa ci a, a makan te sia ei Sizang te hi hi. Topa na minthang tahen. Tuni dong ciang hong kalsuanpui sia i Pathian hi. Ina ka lung muan bel thuhai tu bang na le ka hi ciang na, America ngam thumna, kei atu ngam thumna. America sia pawlkhat te atu ngam nina sua hi. I ngam khatna sia Kawlngam hi a, i ngam nina sia kei ka Malaysia, hi ka ngam thumna sia sua hi. Ina ka lung muan bel sia bang ziam ci le, pawlpi ki mun khat ah member la ka tum thei tu ma lung muang keng hi. Ina New York khong ka thet ta te, a thak ma pat kik tu bang dan hong suak kik lalawa. Malaysia zong ma, a biakinn lei khong la, hong thungetpui uh na, ci ciang la tuabang na khensat theina, ngaisut theina hong pia tungtawn in nei le hong thei ki le ka lungdam. Ina i pawlpi sia ci ciang a, pawlpi khat i pat tak ciang ina sepkhiatna hi, in tatuat lang, a bo sa hun te sung ah ki piakhiatna ci te hi zong, tuni na, sia ma ngetpui i ban na pat sa, u nang pu te innkuan tungtawn na hi zong. Pawlpi atu ci sia sepkhiatna hi. Topa ngam nei tu ci zong sia ki piakhiatna hi, sepkhiatna piakhiatna. Ina pawlpi na kei atu bang hong vawtsak tu ziam, ci sia sang pawlpi bangbang kalsuanpui leang khangto tu ziam, ci sia hi zaw hi. A tel thiam tu Topa na thupha pia tahen. Ina mihing na siam hi ngawl a, i biak Pathian, i biak a nungta Pathian na ki siam hi, i sep theina mun pan. Pawlkhat te na, khut le peang sung ah en, pumpi khat sung ah en na, lu, khut, peang, mit, kam, na om bangma, i sep thei tak kibang ngawl hi. Ina USSBC pawlpi sung zong, son te na a to ngeingai, pau zong pau ngei ngawl khat zong sia piakhiatna zong ama zong hi thei belbel maw. Ina ci ciang a pawlpi khat sung ah i mial i sa a kibang ngawl ma. I ngaisutna, i at tak ciang, i neak ciang sia kibang ngawl hi. I kibang pui sia i biak, i kibatna sia tuabang i sungsu kibang hi. Ina tuni dong ciang hong kalsuanpui bek dom ngawl a, bangbang mailam atu thu tampi tak i ngaisut tak ciang sia, USSBC pawlpi i dei sia hampha ki sa ing. In a, tua pawlpi vai tua taw ci son taw la. Malaysia kong pai, Kawl ka pai, Khamtung pan a, Kawl kam thiam ka kisa le, Kawl pi thei, su thei le no le. Tua te zang kung theng, ko, na pau sia Kawl kam ma zaw ko ki ci mu me na. Thu son tu ci tha dai, thu nget tu ci tha dai, Kawl kam pau ma kong pa hamsa kisa. Malaysia te i ki thawl hun te a Kawl te, Kawl kam ma sin ta nei pai le ma. Hi zong ka thungetna ka sin bang ziam ci. Nidang pe pa, nidang a sang ka lai khawng ci ciang sia, a lai tu zong ki pia tu taw. Thu khat po sia, a lai tu ma a lang sia tu sia. Taw, thu i son khawng khoi thei mong. Hi zong mun dang i te ta ciang lai taw zong ki khawn la pai. Hi ciang Topa, hi Kawl kam taw thu ka son thei ma, thu ka nget thei natu ma Topa thu ha pia tan, lam hong lak tan. In a Malaysia ka om sung bang sia Topa hoina sia tam mama mu ing. Topa i hong muk khiatna thu zong, mi tampi tak te zong hong hawm ki zong kisa ing hi bel na. In a, ngam le lei tu zong thiam, minam ma tu zong thiam, tawng kisa ing, Topa na thupha, Topa thupha hi. In a, khatvei Malaysia, khatvei ZCF thui lu tua kipan sia, eima Sizang sung sia, khat pan a Sizang te omna teng sia, lau ve, ki ku sia lu ve. Ka man te, na te Tedim kam pau sia, a lai sai ta, Kawl kam bang kong hong sua hong ci khawng ma om ma. In a, ka khanna sia Khamtung hi ka sam na, Sizang kam na set zong sia, ka dei bang, ka pau bang na sia tawntung, ka Sizang kam sia tu bang ni tu ci a. Khalkha khawng Falam khawng ki theng ka koi na, tu ni zong bangbang khawng ki zong, nong tel thiam tu, lui khial pau khial om, nong tel thiam tu sia, nong thum nuam ing. In a, ka sa ma Kawl kam ka pau thei ngawl sia. Thu ngen na pai na le sia. Ziang khat pan ka maizum tak khat sia bang ziam ci le, thu ngen, a tawp tu bek su thei ngawl pai. A keima a kha bel te. Amen ci sia ama te amen ci le le a. Tu bangma kipan taw, pawlpi ci ciang hamsatna tampi tak om, hi hamsatna te sung pan ngualzawn. Eima personal ma zong hamsatna tam ma tu hi, hi zong ngualzawnna sia Topa, hi ci sia ma than na hong pua sa mung ing. In a, i thu sung a tum suk taw, hi ni, nu ni, Mother's Day ci na, tu ni, nu ni. A hi ciang in a, nu te tu hi zong, ei, nu sung pan a piang te, a thupi ma sa ing. In a in ta, Upa Kap Han Do, upapa i sim khiat bulletin sung a om sa thu te en ki na, 2008 kum lai in a, kum 100 cingna sia ta bawl sa na hi ngei nge. In a tua sia zong khat pan a, i nuntak sung a, i tu le i ta te, tu bang ba lam lak tu ci sia hi zong in ta, bulletin sung a om, Ann Jarvis i nuntakna te en ki patak mai teng sia hi a sa hi. In a leitung a tu ni, mun tatuam a en ki ga zo. Kum song lu wa sia te bang ba ki patakna ki pia, te te ni thiam ko bang ba zatakna ki pia, ci zong sia ti taw ma hong to na in a. Nu te i hong itna sia leitung a thupi bel, Pathian itna zawk ciang nu te i hong itna sia thupi tu hi. In a leitung ngam khat Kawl kam khawng na. A hi zong, i biakinn khat vei Sia Dian Khen na a son na. Mother church ci khawng, the mother language ci, i nu kam ma, nu taw vive ki tin sa taw hi. မိခင်အသင်းတော် ci, မိခင်နိုင်ငံ ci bang mo, te nu taw vive. Tunnu Zogam ci khawng mo, i ngam le i lei mama Zogam ci ciang, nu taw vive ki tin sa taw a thupina mo, in a, koi sung leitung ngam tatuam a hi zong in a dan khat te ki bang hi, nu taw ki san, မိခင်အသင်းတော်, မိခင်နိုင်ငံ ci pan kipan a, Sizang kam khawng a i ki zang ngawl bilbel zong a, Kawl kam khawng a te khawng a hoi ki bilbel, မိခင်အသင်းတော် ci, mother church, ka nu pawlpi ci tu hi na, ki ci ki ngawl soi me mo. Hi zong mama taw hi zong i te na tu hi na, de ding in a nu te hong itna ci sia kei nuntakna bang, ka nuntakna sung kei mi hoi khat hi ngawl ka hi ciang ka tel le lam hi, nu te thiam tu hi zong a thiam hat pawl hi le. Tua te nu te pa te ci tu hi ta na bel, kei ka unau sung kei khawng lui that lam thang kei a ngin na ngawl bel te. In a ka ngaisut, ka tu ni na pa khat ka hina taw, i kum taw kizui in a pa khat ka hina taw, in a tu ni ka nu le ka pa itna sia, Keima in ka phawk tak ciang a, nute ma khuasak bel ki to ni. In a, i pian pa kipan kei bang ka no lai in ka ci, ngil ni ta bang, ngil pua bang, an ka ne a ka ngil pua, i tom ti ka no lai, tua te nute itna zan zong mu ngawl lai bang a hi ci, a ki phawk seseam, a ki tel seseam ngaisun kik na tua te bangma an ne ngawl, kipan zong a, ta te atu ci sia hong vaihawm sak, ta te atu sia hong vaihawm sak tawntung hi. In a, i ngaisutna, i nuntakna sung ah nute ci sia bang za ta thupi ziam? In a, bulletin sung ah nute ni thu hizong, thu ka ko a, a thu ngetpui sung ah nute a pai, thungetna te ngaisutsun kik na, i nuntakna sung ah tuni sun ko te a i ki kum zong, i nute itna sesia phawk ngei ngawl, tuni kei i nuntakna bang a. In a, ci thei ta a, hong ngai sak sia in tek hi, nu le pa hong dei sak. In a, ko Khamtung pan khang hi a bang sia ciamnui na ci hi, kei bang ka tan sawm khawng ka sin sia, khat pan a ki tang ci tawm hi. In a zong zakna, pil don na om na sang ki ka te tan 4 bang ki na, ko bang sia tan 4 ciang bek om bek hi ciang a, Limkhai khawng a zong, Thuklai khawng a zong sang ki ka hi. In a sang ki ka tak ciang a, a kha bel te, nute sia bang ki thiam ziam ziam, kei lian lian hi bong hi a, a kha bel te a Kawl kam le he ngawl hi ciang a, Nipi ni sing man cia, Ninga ni ta sing man cia cia vive, khua ka khua an cia, Nipi ni tak ciang ki zuan kik hi. In a lawm te pawl khat a zu lei na tu pua ahizong, a zak na tu pua ahizong, a nute Kawl kam pek ngawl ta, a kha bel te a thiam na tu he ngawl a, nu in nipi kal sia pan a, in ta khat pua ta un ci, tu za, tu za hi ci khawng. A nute zong ki thiam mama hi ciang, ei zong nute itna tu sia ama khut sung pan nei bek ngawl, i sang sang sia ama na nei ngawl hi ci a, khua sung tang ci na, ama itna zia thakhan na thei nawn bo a le, i tung i nuntakna tuni i pate, i nute, i pute, i pite en kik leang sia, Khamtung pan a unau sia ni le thum sia ki pha cing teng sia, ci tawm e, tawm bel a, tam zaw a, ko a unau ko i nau an taw tu mama, i nute i nau an taw tu ma, nute itna bang za ci ni sia. Nute hong itna. Tuni America, Malaysia hizong, ngam dang ah i thet tak ciang a, i zak ngei ngawl te zong ki mu, ki zang. Nau nuai hui zong ki zang, zang ngawl te Khamtung pan. Hui nuai bo a le, keng nuai bo a le, tu sia tui hai, hui hat taw pawl suk pai a, ze tung taw ci taw, sau ki tu bang a, hong pantah hi na bo ziam, i nute i nuntakna. Bang za ta tuni, America ngam sung ah hizong, ngam tuam ah theng te hizong, Malaysia hizong, Kawl ngam pan a pusuak, Khamtung pan a Kawlzang ah theng hizong, nute hampha mama ki sa ing, i hamphatna sia. Khamtung nuntakna le Kawlzang hizong, ngam dang nuntakna sia nop bel a, nau dap ki sawm nawn ngawl thong hi. Tu sung bang nau nei thong in sia Khamtung bang sia ol ngawl a, nau dam teng sia mei ki ma u, pai di du na, mei khu na, mei ci ma zong ki tel zo ngawl hi, a ngim tak bang tak tu mei ki ma, ki hai na ci ciang, i nuntak sia, ngam khat le ngam khat nuntak sia ki bang hi. Hi na sung pan a haksa i sak thu zong sia, i Khamtung a om nute, pite nuntakna sia taw ngaisun kik leang, tam tatak kisam na ci thu sia khat pan hong phawk sak kik hi. In a, ka son nop a bang ziam ci le, nute itna sia a mun dang khawng sang pan a, i piankhiatna sesia. Keima ka nuntakna, ka piankhiatna, ka nu le ka tai vai, ka khuapui hizong, ka mipui te khantona sesia, Khamtung pan khang te hi bang a, nasia tatak ki tel hi, ki tel thong hi na. Nute hong itna sia a diak in a sim zawk hi ngawl hi, ci sia a thak in hong phawk sak kik nuam ing. In a, Lai Thiangtho sung ah tum kik leang, Canaan numei nu hi ven, tua Lai Thiangtho i simna sung sia. Ama i upna hang in a tanu dam, ama sa kul lak khat na khawng ah sim leang, Topa Jesus i pauna kammal ci zong sia i zak i mu tak ciang a, Israel minam te atu kong pai, minam dang te atu kong pai. Hizong Canaan numei nu na sim suk kik leang, ta te piak tu sia ui te ki pia tu ziam? Canaan numei nu i pilna, a tanu a dam tu a dei sakna sia bang za ta lian, bang za ta ki niamkhiak ziam? Tua za mihonpi sung ah tua bang a kiniamkhiat tu ci sia, hamsa mama tu hi. A tangthu taw ci en to ki na. Mihon om niuniu tu sia kong ba na Topa Jesu na. A ci, Jesu in zen tong. Tate tu ma pia tu an ci sia, ba ui tu ma pia tu hi ze. Ku le lu na su ma maw. Tate an neak tu laksak in uite i piaksak tu sia kilawm ngawl hi, ci. Mihon mi ni le thum ma pha dek ngawl te, a nungzui teng taw mite mai, maizumna bangza ta thuak, bangza ta ki diam ke diam, Canaan nupi nu na. A kha bel ciang Canaan nupi na bang ci ziam ci le, tua hi, kong tua thu in thuman hi, a man hi. Ahihang, uite na ngawn zong, a to te sabuai tung pan a tak an nengte ne ka ngawn, ci. Tuni eima ki ngaisun tawng. A diakdiak in a, nute. Hong itna, nute hong itna sia tuni na hi sun sia taw tha la ki tawng. I tate tu ahizong, i pawlpi tu ahizong, i ngam le i lei tu ahizong, kiniamkhiat na tu mun ah kiniamkhiat tawng. Kiniamkhiatna taw limlim bawl la, zing bawl zawkna ki nga hi. In a, Canaan nupi nu i a tanu damna tu a, a dawivei a tanu damna tu a, Topa Jesu mai ah, mihonpi tua za mai ah, a kiniamkhiatna le a upna sia thupi sa ing. Thupi hi. Ni le thum in ta ka ci bang ma, ni le thum omna bek ngawl a, mihonpi omna, a nungzui te omna, Topa Jesu kammal zak teng ahizong. Ama i a tanu damna tu a, in a, a upna ahizong, a kiniamkhiatna sia tuni in a thak na phawk ki tawng. Tua sia zaw ciang, a tanu sia bang za i ziam, ci thu ki phawk hi. In a, tuni leitung ngam tu tawm om, nute na, tate tu na, bangza ta na thupi nu ziam, ci sia hong phawksak tu hi. Zaw ciang in ta, thungetpi sung ah, hau pai thungen ta, Ruth i nuntak. Ruth sia sia na ta mai, a tangthu tom ci en ki la, David pianna hi vai thu hi, a tom ma en tawng zaw na na. David pa sia Jesse hi a, Jesse pa sia Obed hi a, Obed pa sia Boaz. Ruth i pasal hi. A to nupi taw bang ba thu son cia la ciang taw sua om sa teng en ki leang sia, khat pa na, a to nupi sia bangza ta thupi sa. Na cina tu mun ka ci tawng, ci ciang hong Ruth i kammal te ngaisun ki in thupi mama sa ing. In a, tuni na, nute i nuntakna te sung ah, ka no, i no lai khawng hi zong, nute i hong neisakna thu sia, nisim na, i vak i cia na, in a hong phawksak ki tawng, tua ahina thu sia, thak na tuni phawk ki tu. Dei ing, tua sia ve taw maw. In a, tuni i nusiat a hi, i Sizang ngam e, i nu tu nu, i ngam maw, i Sizang ngam, i Zo ngam ahizong, i pawlpi, mi keng tin no hi zong, nuntak theampo hi zong, Kawl ngam hi zong, sia eima khut sung ah. Thu tampi tak om ci zong sia, eima khut sung ah, i sep thei tu thu tampi tak om ci sia hong phawksak ki hi. In a, Sizang numei te sia pil bel a, mun tatuam ka thet na mi theampo na hong phawk hi. Sizang pasal te sia phawk ki ngawl, tha pipi, te lim sang te va na Sizang nga nu ba de nga ci sia ki tam ma hai ni. In a, ci ta ta, ti sa sia, bai ti sa ni, ta na siang te zaw sia mun tatuam en na, Khamtung khawng zong en na sia, ko i sung nupi te, nupi kipawlna, Falam bang ko en na sia. A pawlpi, MBC pawlpi khawng ahizong, numei lam tui sia, nidang a U Tun Thawng ci te, ci khawng maw, ama teng ma lampui a, ei sung ma le a Sizang ni ma hi lalai ni. In a, Sizang numei, nupi teng sia mun theampo ah tuni en ki la, i Kawl lam mama zong en leang sia, a khangto ciang sia, pup na sang ahizong. Pawlpi khat ah numei thungen group sung khat ah, Sizang numei te khat sia kihel hamtang sia. Tu ni dong ciang. Tua te Pathian thu son hi zong, Pathian thu lam ah a hi zong in a, a kipiakhia son te na, son te na hi bo hi, i mu thei i siam mun tawng te mama zong en in a. Nu te i thupi hi sia, a pasal vang tu zong, a sia ta maw sa tu hi. Thungetna taw, a nung pan thungetna taw a hi zong. Tua te phul tu a om a hi le zong phul zo hi. En ki dang, i heak ngawl lam tampi tak om lai hi. Sizang mi a piang Sizang numei, nupi te sia Topa in thupha hong pia in, i pu i pa khang pan zong, Topa in thupha hong pia hi a, tu ni in a, i pu le i pa khang ah hong piak thupha te a kemcing tu le, mailam ah bang ba kalsuan tu ci te hi zong, Topa taw bang ba kalsuan tu ci te hi zong in a, Topa in a thak in, khang thak nupi te tung ah hi zong, hong nusia sa nu le nu te i pi te hi zong in a, a khang lai tu Sizang numei, a diak in numei te tung ah Topa in a thak in thupha pia tahen. In a, bangbang po hi zong. Israel te hi zong, Jewish sia, amate in a sepna khat po sia, Jewish khat te nei zong hi le. Tua Pepsi khawng bang sia, a ta thupi sia, Jews te, Israel, Jews te, Germany khawng ba bo ni. Amate in a, Jewish khat te ni. In a tu ni, Sizang mi a piang, Sizang numei a ti na, nupi, nu te tek in a, ta i nei ciang a hi zong, bang po i po zong, Jewish khat tui na, i ta te zong thupha pia tawntung tawng ci sia, a thak in thupha pia, hong tel sak nuam khi hi, in a, Pepsi bang sia, amate PEPSI ci, tua teng sia khiatna nei sa ni lian thong hi. Tua sia hun lai tak amate thuakna sia bang hi. In a nu te ni ci zong sia khat ban amate khiatna taw kisu ci te. A kipat tung in bang za ta hamsa, hamsa ni maw. I ta bulletin sung ah i sim khiat, i sim suk bang. Khitui naptui taw, thai ci a tua hi in a. In a tu ni in a, i son nop pi sung ah, pawlpi sia tu ni ciang dong, mi khe ti no ci in a, i nu pawlpi tu ni dong ciang USA ngam ah zong, a hi ciang dong hong tonpui sia i Topa hi in a, mai na ma zong ah khut kilen in, nasia khawng te tawng, ci te tu ni sia, a diak in nu te ni a hi bang, mai na, bangbang po hi zong, nu te i hong itna sia a thak in phawk kik in a. Lai Siangtho sim sa ni na, kha la numei nu i, a tanu damna tu in a, maizum zong maizum ngawl. A kiniamkhiakna hi zong, a upna te ma tu ni in a, a thak in nu te tung ni na, Topa in a thak in thupha hong pia ta, taw be dong maw le, Ruth i nuntakna te hi in a, ngam lampui pha hi zong kumpi a suak tu hi zong in a, i ta te, i tu te tu in a, thupha luanna nu te i hi na tu zong in a, a thak in thupha hong pia tahen, ci sia tu ni in a, a diak in hong son na, a kha be la. Bangbang po hi zong, pawlpi sung hi zong, koi sung, koi sung i om zong in a, i upna le i kipiakhiatna sia thupi tu mai. Upna nei bo thong in a. Ci khat dong ngaisun hi in a, bangbang po hi zong, pawlpi no ma, pawlpi kipan tung kum khat bang hi zong, bangbang po hi zong, hanciam ta, kipiakhia tahen, i sep tu sia Topa in a de hi, ci sia hong phawk sak nuam khi hi, in a tu ni kitel bo sia a thu zong sia ci ciang a, ki i bo sia khat a thu son thei ci zong sia, ki join nuam mama tu hi zong i tau thang lo ci te pawl bang sia, hong join nuam mama tu ne hi, kei sang pan a, ka kitangsapna sia tam ma. Hi zong pawlpi ma in, ni khat zo ni khat ton, khut kilenna sia taw, khut kilen tu ci sia zong sia a thak in hong ka zawn nuam hi in a, tu ni a diak in Nu te ni a hi bang thu son hun, nu te i hoina son kik thei hun nga ka hi man ta ta, lungdam in mailam zong ah Topa in pawlpi zong thupha hong pia ta, i sep i bawlna zong ah, matut daupaina te hong pia tu ci sia upna nei ing. In a tu ni, nu te i hong itna, nu te i thupha hong piakna te, ta te tu zong in nisim in thupha pia, ta te tu zong in thu a ngen pi, thupha a pia pi tu in Topa in nu te theampo leitung ngam to ma om, a diak in Sizang numei, nu te theampo tung ah thak in Topa in thupha hong pia tahen. Tampi tak lungdam hi.